2012-ci yılda Komratta bir gençlik bilim akademiyası kuruldu. Onun başı seçildin sän, Dimitri Nägu. Annatsana biraz, ne oldu bu akademiyaylan? Benim bir proektimdi. Bän onu düşündüm taa çoktan, ama açan bän onu çekettim, beni pek annamadılar. Bän isterdim yapmaa ayırı bir, ya, toplamaa gençleri, hem onnarı çekmää biraz bilim içinä. Yani onnar üürensinnär biraz bir şey, eni alsınnar, üürensinnär bilim merkezindä bizim bilim adamnarlan, yani birebir işlesinnär, birebir bir şey eni üürensinnär. Ama beni pek annamadılar, onun için dä bän biraz braktım onu. Yani şindi bän onu kimseyä annatmêêrım, kimseyä sölämeerim. Bekleerim, biraz zamanı gelecek. Ondan sora, açan bän geri dönecäm, o zaman bän onu gerçekleştirecäm. Bän o zaman çekedecäm onu başka türlü annatmaa. Açan bän burada Türkiyedä biraz kendimi geliştirecäm, biraz eni bilgileri alacam. Ondan sora açan geri gelip bän bizim eni bilim merkezimizdä onu başka türlü biraz düşünüp yapmak isteerim. Bir örnek vereyim. Bän onu ileri isterdim yapmaa ayırı, bizim молодёжный правительство rusça, diil mi? Onunnan birebir yapmak isterdim. Yani onunnan bilä yapmak isterdim. Ama şindi bän başka türlü düşünerim. Bilim merkezindä bir ayırı bir bölümü olsun isteerim. Ne için? Deyni bizim bilim adamnarlan, yani gençlär, onnar bir erdä otursunnar, yani bir proje, proekt olası. Yani bilim adamnarı bunu yaparkan, bunu geliştirerkän onnara, yani gençlerä annadaceklar, bu nasıl oluyor. Ondan sora bizim gençlerimiz, yani açan görecekler onu, nasıl deyim, görerkän üürenecekler. Diil ani okudular kiyattan, bir kendileri bir internettä buldular ya da bir filmdä bir erdä gördüler. Ona kendileri işlärkän, yaparkan bunu üürenecekler. Ama o zaman biraz başka türlü oldu. Bän o zaman bunu çekettim, tam gerçekleştirdim. Yani beni dä ayırdılar, o молодёжный правительство, bän dä oldum. Tam projeleri, o proektleri, hepsini tam başlayacaktım, buradan haber geldi. Bän burs kazanmışım, stipendiya kazanmışım. Okey, bunu sora taa lafedecez. O zamannar 2012-ci yılda, 2013-cü yılda, söylediin gibi, vardı gençlik, gençlerin kurduu bakannık komiteti. Sora birkaç yıl sus oldu, işidilmedi. Ne oldu bu organizaţiya, bu kuruluş ne yaptı? Şindi geçennerdä genä çıktı bir haber, ani Komratta enidän bunu kuraceklar. Artık konkurs yapmışlar. Sän nicä düşünersin? Bunun bir faydası olacek mı? Bu ikinci proekt bir şey faydalı getirecek, faydası olacek mı onun? Bu diil ikinci, bu üçüncü ya da dördüncü bir proekt. Ama bän düşünerim, ani olacek. Onu oraya islää, yani öndericilär seçäsiydi, ayırasıydı, o olacek pek islää. Ama işte bizim gençleri lääzım toplamaa bir erä. Onnarı lääzım, bir örnek olsun, yani bir örnek vereyim. Bir kişi, angısı avtoritet, avtoritesi var, o geläsi, o ardından 100 kişi var, çeksin bu bir proekti yapmak için. Ama açan bizim gençlär kim neredä? Yani kim evdä oturuyor, kim sport yapıyor, ama onnarı toplamak için bir merkez gerek. Yani bir merkez lääzım. Bu merkez varsa, o zaman gençleri dä toplayabilecez. Bizdä var, yani gençlik bakannıı, ama onnar, adamnar, onnar kendileri büük, yani yaşlarda taa büük. Onnar bunu yapamêêrlar. Bän görmedim, onnar pek bir şey, yani bir proekt, nereyi bütün Gagauziyadan gençleri toplayaceklar, da bir şey gözäl yapaceklar. Onnar şindi o zaman olacek bir yardımcı gibi. O bir kuruluş, angısı verecek nasaat büüklerä, küçüklär verecekler büüklerä, bu uurda ne yapılsın? Onun en islää bir özellii var, orada gençlär olaceklar. Diil büüklär ona geleceklär, bunu yapın, bunu yapın deyeceklär. Diil, orada kendileri gençlär, büüklär sadece nasaat var, versin. Ama gençlär kendileri açan toplanêrlar, onnarın öndericilär toplanêrlar. Yani onnarın öndericilär ayırêrlar. Öndericilär dä sora gidip başka küülerä kendisinä, bir örnek vereyim. Bilim için, bilim, nasıl deyim, prezidenti, bilim akademiyasının prezidenti ya da председатель, onu başka türlü var, adını da taa düşünmeerim. Onu açan biz yollayacez bir küüyä, orayı gidecek, annadacek. Da te bölä, te bölä fikirleri var. Kim isteer bizimnän beraber işlemää, bilä işlemää, ona bizimnän varınca gelsinnär Komrada, varınca kendi küüyündä bir şey, bir proekt verecek, yapsınnar. Deyecez, herbir küüdä kendi bir bölümü varınca olsun. O bilim merkezi, yani gençlik bilim merkezi. Onun kendi, herbir küüdä kendi bölümleri varınca olsun. Yani Kopçakta da varınca olsun, Dezgincedä dä varınca olsun, Ütülüdä dä varınca, Ütülü küüyündä. Orada da varınca olsun. Yani orada kendileri herbir bölümdä, şey, nasıl... Şindi herbir küüdä bunnar olursaydı ya da, deyelim, bütün Komratta bir merkez bölä olursaydı, yanında gençlär toplanacek, eni fikirlär ortaya koyaceklar, eni bir şeylär çıkaraceklar. Ne kadar büük proţent var, nicä olsun, ani büüklär onnarı sesleyeceklär? Deyelim, ortaya bir fikir çıktı, büüklär bunnarı sesleyecek mi, bu küçükleri? Bana karşıma bu çıktı. Bän hep gelärdim, hep bir şey sölärdim, hep bir şey annadardım. Taa 2009-2012 yıllar arası bän içindä, bän bunun içindä karıştım, yani bän hep kapıdan kapıya gezdim. Ne kadar çok seni annadılar, hem ne kadar çok seslediler? Beni, varınca demää, hiç annamadılar. Ama bän bir şey üürendim. Sän islää işini yapasın, senin, hem dä gidäsin, çok kişiylän lafedäsin, herbirinin kapısına urup, sän girip annadasın, onnarı sora toplayacan, hepsinä onu annadacan, ondan sora seni, sora annayaceklar. Ama bölä bir erä gidecän, orada pak annadacan, ölä olmuyor. Lääzım gezäsin, yani, kimär zaman bir yıl, bir proekt yapmak için, bir yıl varınca, iki yıl da harcayasın. Ama o proekt lääzım olsun, yani, insana fayda getirsin. O zaman, açan sän annadacan, yani, o proekt fayda getirer, yani, o proekttän bir fayda olacek. O zaman insan, büüklär srazu annamêêrlar. Büüklär, kim Sovet Birliindä yaşamış, kim kendi uşaklarını düşüner, onnarın kendi problemleri var. Sän onnara gelecän dä, te bölä bir eni bir fikirim var, te bölä bir şeylär, yani, düşündüm, annadasın, onnar seni annamayacek. Onnar ilktän kendi problemlerini düşüner. Onnarın ailesi var, onnarın hısımnarı var, yani, bobası, annesi yaşlı var, onnarı düşüner. Onnarın, yani, başka politika partileri var, onnarın aralarında kavga da, neysä dä var. Onnar seni düşünmeerlär, senin fikirini düşünmeerlär. Sän kendin onu gidecän, annadacan. Bunun için dä Gençlik Bakanlık Komiteti lääzım. Orada gençlär olaceklar. Gençlär biri-birlerini taa islää annêêrlar. LiveJournal'da senin blogun var. Ama 2013-cü yıldan beri hiçbir şey yazmêêrsın orada. Neçin? Bän 2013 yıla kadar, yani, Vatandaydım, yani, Gagauziyadaydım. Orada bän bunu dönerkän bän bir şey yapmak istärdim. Bir şey eni getirmek istärdim. Benim proektlerim dä vardı. Her türlü bir şeylär yazardım oraya. Gençleri bizim üniversitetten toplamıştım bir kerä, gittik kazılara orada, Svetlıy küüyün yanında kazılar vardı. Oraya gittik. Yani bir şey eni getirmek istärdim. Gençlärlän bir şey eni yapmak istärdim. Ama açan bän kazandım bu stipendiya, bursu kazandım, bän düşündüm, ilktän bän üürenecäm. Bän açan üürenecäm, sora eni bilgileri alacam. Ondan sora bän geeri dönärsäm, bän o zaman bir şey var, çalışıp yapêrım. Bölä uzaktan bän bir şey yapamêêrım. Açan bän oradayım, bän bunu görerim, ne bän varınca yapayım. Bän o problemleri bän görmek lääzım. Sän onnarı görmezsän, orada yaşamazsın, uzaktan sän az ne yapacan. Bunu varınca yapmaa başka bölümlerdän, dildä, sän kiyatları yanına varınca alasın. Ama bir şey, bän örnek vereyim, arheologiya, arkeoloji türkçä olêr. Sän o kazıyı burada, bän Antalyada üürenerim. Antalyada kazı yapasın, gidip Gagauziyada bir şey annadamayacan. Yani, sizä Gagauziyada, Antalyada o kazı bilgileri pek insana diil lääzım. Sän açan gelecän Gagauziyaya, o zaman o Gagauziyada yapacam o kazı, o zaman insana annadacam, o zaman onnar merak edeceklär, o zaman onnar isteyeceklär bunu üürenmää. Çünkü onnarın topraa. Ama ölä uzaktan olmuyor. Hem bu proektlär, gençlärlän proektlär, sän o gençlärlän hem görüşäsin, yani, göräsin lääzım onnarın gözlerini, var mı onnarda, parlêêr mı gözleri, onnar isteerlär mi bir şey diiştirmää, isteerlär mi bir şey yapmaa. Ama bölä uzaktan, bu eni soţial, yani, soţial sitelär, saytlar var. Onnarlan, yani, buluşamêêrsın. Var programnar, var, görüşersin internettän. Ama sän onnarı göremezsin, sän onnarı bakamêêrsın, yani, uzaktan. Onnarlan lääzım görüşä, elän elini sıkasın, elän göräsin, kim o kişi. Yani onnarlan, onunnan bir, yani, bu proekti yapabilecän mi? Ona sän güvenebilecän mi? Yani onu başka türlü yapamêêrsın. Orada lääzım. Bän şindi üürenerim. Taa iki-üç yılım var. Var umudum, ani bän geeri açan dönecäm, bän olacam taa bilgili. Bän olacam taa, yani, taa islää annayacam bu dünneyi. Yani, o zaman bän açan geeri dönecäm, bän varınca olacak bir şey yapmaa. Buradaykan bän düşünerim, ani varınca denemää, ama sän uzaktaykan duyamêêrsın. Duyamêêrsın oradaki hayatı, yani, türkçä hayat diil, orada yaşamayı duyamêêrsın. Duyamêêrsın o yaşamayı, sän az ne yapabileceksin. Az ne, sendän fayda pek olmayacak. Sän 2011-ci yılda bir intervyuda söledin, ani, ţitata, inanêrım, ani gagauz uşakları diil sade hodullanaceklar, ani onnar gagauz, ama onnar ilerledeceklär istoriyasını, etnografiyasını, bu işi, angısını bän ayırdım. Sän hep taa buna inanêrsın mı? Bän buna inanmaydım, bän bekim burada üürenmeyeceydim, yani. Bän bilerim, ani diil pak uşaklar. Bizim babalarımız da, dädular, babalar, onnar hepsi, onnara annadasın, onnara gösteräsin, ani bunu varınca yapmaa. Ani biz kendi istoriyamızı varınca üürenelim. Biz kendi kültürümüzü, kulturamızı varınca bir şey eni getirelim ona. Ona lääzım sadecä bunu annatmaa, dooru annatmaa lääzım. Bizdä şindiyä kadar dooru bunu annatmadılar. Bän bilmeerim neçin, ama bizdä şindiyä kadar, yani, bizim kendi avtonomiyamız var, ama o avtonomiyada, bilmeerim neçin, ama gagauz kulturunu, gagauz dilini sanki birazcık yannış onu gösterdiler. Birazcık insan ondan gurur, yani, hodullanmêêr. Ama bizim bölä bir özelliimiz var. Biz böläysik. Bundan hodullanmak gerekiyor. Çünkü ya başka bölä insan yok. Yani başka kulturlar var, başka istoriyalar var. İnsanın hepsinin ayırı bir şeysi var. Bizim dä bu var. Biz bundan hodullanacez. Bän buna inanêrım. Ama bunun için insana annatmak lääzım. Bunun için dä bän düşünerim, ani bizim bu proektlerimiz, bizim bu gençlärlän işimiz, bizim bu bilim merkezimiz bunu zamannan yapacek. Biz eni bunu çevireriz. Avtonomiyamız da bizim eni, bunca devlet üzlärlän yıl yaşadı. Ama bu işi hep geç çevirdilär. Yani 100 yıl, 200 yıl sora. Bizdä 25 yıl geçti. 25 yılın içindä pek eni bir şeyleri biz yapamêêrız. Ama lääzım. Bunu yapmaa lääzım. Hem ne kadar erken biz bunu çekecez, o kadar erken dä biz bizim kültürümüzdän, bizim istoriyamızdan hodullanacez. Ne mutlu, ne mutlu canına, ani yıllar geçtikçä senin inanman hem senin fikirlerin diişmemiş. Neçinki çok kerä olêr ölä, ani gençlär başlêêrlar bir işä, girerlär, girişerlär, sora görerlär, ani olmadı, olmêêr, yaşamak çok zor da bundan suuêrlar. İslää, ani bu sendä olmamış. 2011-ci yılda sän taa bir iş açıkladıydın, ani bilmeersin imää yapmaa. Bu işi dooruttun mu? Dooru deerim. Şindiyä kadar hep üürenerim. Ama, nasıl deyim, gagauz imekleri, onnarı biraz, şindi evä gittim, orada bir iki gün sadecä soba, plitanın yanındaydım, yani üürendim, biraz üürendim. Biraz master-klas aldın mı? Aldım, aldım. İki gün bizim imeklerdän yaptım. Kıvırmayı da yaptım, kavurmayı da yaptım artık. Yani, iştä türklerä dä biraz gösterä, varınca olunca göstereyim. Şindi sän Antalyada doktoranturada üürenersin arheologiya uurunda. Nasıl düşünersin, Gagauziyada arheologiyanın gelecää var mı? Hangi erdä bulunacek? Var, ama o lääzım olsun. Açan bizim dedelerimiz Dobrucadan, yani şindiki Bulgariya, tukannar yaşêêrlar, Romaniya hem dä Greţiya. O erlerdä bizdä bizim dedelerimiz yaşardı. Ama açan biz taşındık, öncä, şindi örnek vereyim, bir evdän başka bir evä taşınêrsın. Sän açan taşınêrsın, sän hepsi, yani, eşyaların, türkçä diil, hepsini almêêrsın yanına. Yani, eski televizor, eski masa, eski, onnarı brakêrsın. Da onnar eskilär, orada, o evdä kalêrlar. Da onnarı, ama onnar eski, onnar aslında çok bizim için önemli. Arkeoloji, arheologiya, kim nasıl beener, ölä diil. Bunun için dä o eski evdä, o eski işleri, onnarı bulup annadêr. Da o zaman o eski evdä bu kişi, bu insannar yaşardı. Da onnar bölä bir erdä, yani bölä bir kültür vardı. Eni evä açan taşınêrsın, sän onun işlerin, eşyaların, onnarı başka türlü o evdä koyêrsın. Eni kültür yapêrsın. Ölä dä bizim dedelerimiz taşındılar Bucaa ve eni bir kültür başladı. Biz eski kültürümüzü biz tamamen, yani, türkçä diil, tamamen kopardık. Yani bizim köklerimiz orada kalmadı. Biz Dobrucaylan hiçbir şey baalamêêr. Biz açan orayı, biz şindi oraya gidärsek, biz orada kendimizi var nicä yabancı da duyalım. Onca biz oraya gideriz, bizim orada hısımnarımız yok. Biz orada eni bir şey işideriz, göreriz. Ama eski dä, yani bizim kültürümüzlä benzediği işlär, yani kültür elementleri var. Ama açan biz oraya gideriz, biz orada görmeeriz, ani orası nezamansa, orada nezamansa gagauzlar yaşardı. Ama biz var mı nasıl şindi oraya gidelim arheolog olarak? Sän var mı nicä gidip şindi orada kazı yapasın? Şindi yok nicä, ama bän düşünerim, ani açan gelecek vakıt, biz bunu yapacez. Bulgariyaylan bir erdä, Romaniyaylan bir erdä. Dobrucayı başka türlü üürenämeyecän. Orada gagauzlar yaşardı. O gagauzları üürenersin, ne bir kültür vardı, kim orada yaşardı, ne evlär, nasıl duvarlar vardı, nasıl para kullanardı, ne vardı, nasıl keramika vardı. Bunu başka türlü, sän o topraa, o bölgeyi başka türlü üürenämeyecän. Sän o halkı oradan silecän, silersin, sän onun zenginniini nasıl annayacan? Da o gagauzlar, bizim dedelerimiz orada yaşadılar. O türkçä deer kültür tabakası, rusça культурный слой deer. Da o, yani, tabaka, da o kat, da o, onu lääzım üürenmää. Onu silersin, öbürlerini başka türlü üürenämeyecän. Da onun için dä arheologiya lääzım gitsin, orada aaraştır, arheologlar bizim gibi. Gitsin, üzä çıkarsınnar, tanıtsınnar. Da o kökü geri bizä yapıştırsınnar. O kök enidän büüyecek. Deyelim, sän şindi kazılara gittin, çıkıp kazêrsın, bulêrsın bir şey gagauzlar için. Kötü bir şey bularsaydın, ani ölä bir material deyelim, yazı ya da bir kiyat ya da ölä bir buluntu çıkarsaydı sana, ani senin halkını kötü bir taraftan gösterecek. Sän onu açıklayacan mı, osa saklayacan mı? Onu yok nicä açıklamamak. Onca o halk vardı, onun kötü tarafı vardı, islää dä tarafı vardı. Sän o kötü tarafını kapayacan, islää tarafını gösterecän, sän göstermeersin o halkı, sän gösterersin o halkın bir parçasını. O halkın bir parçasını gösterersin, sän, yani, halkın kültürünü göstermedin. Sän onun bir parçasını gösterdin. Onun için o bir parça olêr, bütün olmêêr. Sän o halkı göstermää isteersin, sän onu üürenmää isteersin, onu bütün üürenecän. Sän sanêrsın mı, ani o bozacek senin yaptığın işin imicini ya da halkını kötüleyecek bütün dünnäda? Bän düşünmeerim, ama bizim halkımızda var o kadar çok kötü tarafları, ani bozacek bizim imicimizi. Şindi götüreyim seni bir fantaziya dünyasına. Deyelim, sän düştün Robinzon Kruzo gibi bir adaya. Ama var nasıl seçersin, ayırasın istoriyadan bir kişiyi, kim olacek seninnän orada barabar yaşayacek? Sän kimi ayıracıydın? Kim isteersin olsun orada seninnän? Bän orada yaşamaa isteersem, bir pek akıllı, bilgili bir adam, beki Aristotel varınca olsun, yani bilgili adam olacek. Yani onun gibi adamnar adada da olsun, bir küüdä dä yaşasın, kasabada da yaşasın, bir bilgili adamnarlan sän oturasın, lafasın, onunnan var ya, aftaylan lafedersin, aylan lafedersin, sän zamanı hiç görmeyeceksin, o zaman çok... Senin için o zaman önemli olsun arif bir adam. Arif. Kiminnän olsun da lafetmää. Sän onunnan var ya üürenäsin bir şey. Şindi sana soracam ölä bir soruş, angısı isteyecek sendän tanıdarak o insan için ya da o termin için bir laf söleyesin. Maksimum laf birleşmesi, iki lafta söleyesin. Bän sana söleyecäm bir ad. Aklında ne çaarıştırırsa, ilk ne aklına gelirsä, bir laf ya da bir laf birleşmesi, onun karşılıını isteyecäm söleyesin. Deneyelim. Nikolay Timofti. Timofti. Bunun için laf gerekmiyor. Bunun için, bak, gülümsemek gerek varınca. Okey. Komrat. Komrat, Gagauziyanın başkenti. Komrat Devlet Universiteti. Benim 7 yıl üürendiim universitet. Çok oldu ama. Laftan çok oldu. O zaman Gagauziya üürenmäk merkezi var zaten. Oldu. İosif Stalin. Sorular biraz zor. İosif Stalin, yani lider var zaten. Mihail Çakir. Sözlük. Yani ve ansiklopedi. Programımız yaklaştı bitkisinä. En bitkidä dä bir sürpriz olarak sendän genä isteyecäm çok kısa bir cuvap. Ya kayılım, ya da diilim kayıl. Bu olacek Solomonun, Arif Solomonun bir cümlesi, bir sözü. Ya sän ona katılacan, ya katılmayacan. Solomon deer, ani ne oldu, o da olacek. Hem ne yapıldı, o da yapılacek. Hem dä güneşin altında eni hiçbir şey yoktur. Sän kayılsın mı, osa diilsin mi kayıl? Bän buna kayılım. Tamam. Çok saa olasın, ani geldin.